Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. La vi dir, dir pou moin an se moman. La tro lontan moin lé san travay. Moin té oblizé mèt mon bann marmay dan la min lasistans sosial, kan moin lavé pi lo moiyin pou fé fas a lèr bouzoin. La vi dir, dir pou moin an se moman. Eh bien, bonsoir, bonsoir à tous. Alors, kosa ma pou fé ? Ma pou fé fri dé nèm. Dé nèm. Voilà, donc ce soir, nous commençons un petit peu en mode tout le monde met la main à la pâte, un peu tranquille, hein. Et puis, ben, c'est quoi ça, une nouvelle expression, ça ? Tout le monde met la main à la pâte. En mode, tout le monde met la main à la pâte. En mode, tout le monde met la main à la pâte. Ben oui, hein, on va dire ça, un fil à pattes, tout le monde met la main à la pâte. Voilà, voilà. Voilà. Hein, d'accord. Donc, on va commencer dans un instant, alors. Tout à fait. Ben, on commence déjà. Qui a senti à la couleur de ma maison. Konm di, ah oui, ah ben, on l'a vu, comment on a senti. Oh, té gard sa, mi lé an mod natir, moin, la. Konm di François, mi lé kan mèm peti kanari. Koman ? Oh, le vert et le jaune se marient très bien. Deux couleurs chaudes. Non, non, vert c'est froid et jaune c'est, ah bon ? Oui, oui, orange, rouge c'est chaud. Oui, té, fo mi revoir in kou ma baz de primèr, moin, an fèt. Oh ben oui, ça se marie très bien, hein. Est-ce que tout se marie très bien là ? Oh ben, les... Oui, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Eh, la fin, c'est comme ça, faut arrêter un peu. Ah, ma fé an plis, alor. Fé an plis. Voilà. Bon, alé, nou gingn in kou. Kaz, lé ékivalan a la koulèr de out lèv. Regard, hein. De ma veste. Lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon ? À quelques nuances près. Quelle est plus jolie la couleur ? Hein ? Quelle est plus jolie la couleur ? Ou sa pa èk moin ? Dis-moi tout de suite. Mon kaz. Bon, sa va, madame, sa va, madame. Allez, mais mon verre. Oui, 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 oui. Sé koi sa, papay se soir ou koi ? Ah, papay. Papay. Hein ? Papay ? Papay èk la mori. La mori, papay. Papay èk la mori, la, Jean-Claude. Hein ? Papay èk la mori. Regard pa lé pié. Hein ? Sa sé in pla dé pov, sa, non ? Ah ben, pla dé pov, kèl pla dé pov ? Zamé. Èske la mori zordi sé in pla dé pov ? Non, non. Fini sa, Jean-Claude. Lontan, lontan té di sa. Mintnan, ou la vi le pri la mori i vann dan lé grann sirfas ? Ouais, ouais, ouais. Ah, ok. Eh, lontan, papay i trouv dan la kour. La mori, oui, té vann shé le Shinoi d'a koté. Oui, la, voilà, sé sa. Ouais, hein, i paré ke lé Shinoi té mèt la mori dan dé sak, apré té dor dési, parske nou la déza vi in Shinoi té sort dan son boutik. Parske té volèr. Té dor dési la mori la, la mori lé ankor pli méyèr. Mintnan, sa, mintnan, sé in pla de liks. Pla de liks. Ah, pla de liks. Di sa ou vé. Pétèt sa ankor avèk, koman i apèl, lé of. Ah, nou na dé of la, alor ? Ouais, of. Ouais. Pomdetèr anlèr. Pomdetèr anlèr. Ou la vi le kasèt dan la kour, parske pomdetèr, mintnan, parti sur la kour, ah, ou sé néna, ou sé néna ? Mé ma konpri. Ah, sa, pétèt, bon, in ti pla dé pov. Ouais. Mé ankor pla dé pov. I fo le boug i plant. Sé sa. Parske si ou plant pa, ou manz pa osi, hein. Voilà, an gro. Ok, alor, hein. Hein ? Ah, papay, alor. Ah, voilà. Avèk papay, lé bon mèm. Ah ben, i fo fé sa bien mèm. À l'ancienne. Pou bien manzé, fo bien fé mèm. Ah ouais. Ou la rézon. Exactement. Hein ? É nou na dot pèrsone, nou na dot lé a lay. Ah, nou pé ti tèt lay, trankil. Voilà, sé sa. Konm le sosison. Avèk sosison. D'accord, hein. Konm le sosison. Donc, tout ça, c'est des épices pour préparer quoi, ça ? La mori, papay. Oui, ça fait le rôti, il paraît. Ah, il y a un rôti aussi ? Ah oui. Ah bon ? Ah, le rôti. Ou lé malin, Jean-Claude. Eh, c'est, il est... Allez, allez, allez. Hein ? Spécialiste rôti. Ah, sa va alé, alor, sa va alé. Ben, li lé la. Hein, alor, i paré ke sé ou le kuizinié se soir ? Non, pa rienk amoin, plizièr pèrsone, nou tout lé kuizinié se soir, nou tout. Ouais, ouais, ouais. É se soir, kosa ou sa fé ? Ben, se soir, mi sa fé in ti roti por avèk pom anlèr. Normalman, i apèl sa le of. Mé kèl ki zot i pran sa dan la kour, parske a lantré de la kour, la pa bonpé. Ben, moin, si moin lé plin. Mé solman le méyèr, sé le patat ki lé sou la tèr. Ah ouais ? Ouais. Parske le patat du of. Le patat sou la tèr, sé le méyèr. Ah, atann, mi rééksplik. Ou na le patat anlèr, anfin, le pomdetèr anlèr, oui, mé le méyèr, sé son pomdetèr ali ke lé desou. Voilà, sé la mèr ki lé dan la... Mé konpliké pou konprann sa. Mé pa... Imazine le kréol moiyin konm moin, konm nou sa i konprann sa. Non, tout kréol i konprann sa, tout. Donk, Julie, tout, Julie, tout kréol i konprann sa. Julie ki normalman konpran. Pa tou, hein ? Ouais. Julie, Julie, i paré. Fo bien koz de momon. Ah oui, parske ou antann vèy out nèb. Eh, mé détès la fimé la. Donk, néna dé pomdetèr anlèr. Dakor. Isi, konm... Non, pa pomdetèr, hein. Pom anlèr. Pa pomdetèr, hein, sé pom anlèr. Pom anlèr, mé ki fé référans à la pomme de terre. OF. Poukoi sa i apèl sa of ? Poukoi of ? François, ou koné off ou ? Off, sé li, off, sé li. François Auré. Voilà. Off. François Auré, off. Voilà. Auré François. Mé bon, pou lé zistwar pomdetèr, i vo myé oir èk dot moun. Moin lé pa spésialis. Mé bon, alor, pétèt ke, ah, ou koné ? Ah, tout le monde sait tout ça, la marine, pa loin la min. Ouais, ouais. Ah, sa va, inpékab. On dirait Milou. Voilà, sé sa mèm. Ou koné pomdetèr anlèr ? Oui, oui, bien sûr. Mé mi koné pa, ma zamé vi le pié, mé mi koné, ma déza manzé. Mé ou la mèt tout loto, le gars, loto déor la, an dsou, a koté, voilà. Voilà. Mé ma pa lèv la tèt anlèr. Voilà, sa va, banna, parske i paré ke le pomdetèr anlèr la, lé bon. Oui. Mé le pomdetèr sou tèr, di pié de pomdetèr anlèr, lé ankor myé. Lé ankor méyèr. Ok. Lé bon, sa va, sa va. Ok. Mé ou pé ésplik amoin ? Dé minit. Ésplik le pomdetèr sou tèr. Non, le pom anlèr sou tèr. La méyèr, sé le patat ki lé sou la tèr. Non, mé lé pléonasm, la, pomdetèr sou tèr. Non, le off. Le off sou tèr. Sé le méyèr. Sé la mèr ki lé sou tèr. Apré, sé li ki donn in bourjon, ki fé pousé la lyann. É sur la lyann, néna plin, plin de ti pom anlèr. I apèl sa le off anlèr. Mé le top, sé la mèr ki lé dan la tèr, konm le kanba. É la ou néna sa, la mèr ki... Si, lé plin, oui, bin, moin la amenn la mèr. Moin la amenn la mèr. La mèr. Hein, mé la mèr, parske, hein ? Mé mèr de pom anlèr, ou la tiré dedan ? La mèr. La mèr du pom de tèr anlèr. Bin, le patat ki... Ah oui, voilà, moin la anlèv, moin. Ah, sé malin. Non, mé konm, ouais, na patat shoushou. Ouais. Mé la, sé patat pom anlèr. Patat pom anlèr. Patat pom anlèr. I paré ke sa, lé sou tèr, lé méyèr ke sa lé anlèr. Ah bin, la mèr, Robert, il est malin, il a... La mèr lé toujour méyèr. La méyèr, anfin, défoi, la fiy lé bien osi, mé bon. François. Eh, Robert, il est malin, hein, il a tiré le meilleur. Il a tiré le meilleur. Il a mis chez lui, là-bas. Son gars, lokazion, nou va pran lokazion de manzé le pomdetèr anlèr. Non, non, on aura l'occasion. On aura l'occasion parce qu'il y a beaucoup. Chez moi, il y a beaucoup. La, nou lé dan le foot produit, la, hein ? Voilà. Nou komans dirèk zordi, nou, hein ? Voilà, la, bien revenu, hein ? Ah, pou 22, on t'a l'air là. Ou pé mèt avèk. Mé ou pé planté osi in ti pé konmsa. Si, si, on a un pied là, juste là. Mé non, mé non. Èske i pous dan la kasrol ? Voilà, donk ou pé revnir. É la dan, ankor, i na la dan, hein, ke de... Pou linstan, i fo bien boush la vyann, bien roz la vyann avan. Apré, la, ou mèt lépis, tousala. Apré, ou revèrs in ti pé dolo, apré, ou mishot, ou mèt in ti pé dolo. Konmsa, le roti i pran bien lé zépis. Konbien tèt ou fé la ? Dé ? Dé konmsa. Dé konmsa. Dé tèt de koi ? Lay. Dé tèt d'ay. Dé tèt d'ay. Hein ? Mé bon, hein, i na la zanm osi de lay ? Ah, i paré, ouais. I paré ke na la tèt de lay, i domann si na la zanm, na le bra, na tout. Oui, oui. Sé pa évident, ouais. Na tout. Oui, oui, la métod pou pliss ali pli vit. Sa sé la min de léjionèr, sa, non ? Ah, putain, ouais. Hein ? Kraz ali la, i donn ali pou alé la. Voilà, voilà. Ah ouais ? Mé na pilon oubien kalou, moin, la. Non, non, ma vi, la, koté la. Ah, ma vi. Dakor. Ma vi, la, i na, gard la. Hein ? Kalou, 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 pilon. Pilon, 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 kalou. É la, i... Alor, di amoin, di amoin, ah, ou ki sé tout la, hein, parske ou koné, hein, i paré bann militèr, parske nou lé avèk lé militèr. Ah, bin la, ma vi, la, moin, militèr, sé, eh, mon shèf la, mon gran shèf la. Donk, ou sa pran... Non, la, sé pa le gran shèf, sé le marmit. Ah, moin, mi koup. Eh, ma koni boug la, jenn lieutenant, la, fini kolonèl kan mèm, hein. Ah, ok. Gras a ou, alor. Ah, non, non, sé... Ah, oui, oui, pétèt, oui. Mé voilà, la bone formasion. Eh, sé sa, eh. Mèrsi, Dijon. Mèrsi, mon ami. Alor, ou ki sé, alor ? Parske défoi, dan tout, fo dé zonm ki sav, hein. Ah oui. Sé koi le pilon, sé koi le kalou ? Ah, i paré ke le, koman i apèl ? Le pilon, pou moin, sé sa. Sé sa. I pil. Voilà. I pil, le kalou, sé la baz, le mortié. Apré, kèk moun la tronpé. Non, non, sé bien, donk, ou na in dout. Hein ? Donk, ou na in dout. Moin na in dout. Non, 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 moin, moin, sé bien sa. Sé bien sa ? Sé bien sa, oui. Moin, mi néna in késtion. Ouais. Ouais, normalman, avan de marié, la, ou sa rod in moun, i tay in pilon. Oui. É sé koi i tay pou ou ? Ah, i tay la baz, li. Alor, sé le pilon. Le pilon, alor. Oui, sé sa le pilon ? Si ou vé, an fèt, mèt le dout dan le tèt, an fèt. Non, mé, an kréol, sa, sé le pilon. É laba, le kalou. Sa, sé le pilon ? Sa, sé le kalou. Exactement. Alor, an fransé, sé l'invèrs. Mé, eh, atann, néna kréol blan, kréol noir, kréol... Ah, an fransé, ah, pétèt li na rézon. Alé, alé, sé kréol blan, sa. Ah, pétèt li na rézon, pétèt li na rézon. Parske lontan, mon granmèr, la fé, li di, alon fé in ti rougay tomat dan, dan le pilon. Dan le pilon. Pa sou le pilon. Voilà. Dan le pilon. Eh, alé bord mèr pou rod in kalou pou moin. Bin voilà, alé rod, alé bord mèr, rod in kalou. Sa, le kalou, alor. Sa, pa rod sa. Alor, sé sa le kalou, alor. Vous avez gagné. Eh ben voilà. Bravo. Bon, nou la arivé la soir. É tout le monde la pris, hein ? Non, ben, mi vien aprann la. Ah bon ? Voilà, bon, si mi té di koman... Mé ou koné, isi, tout le monde di l'un, l'autre, tout sa, lé pa grav, voilà, donk sé, alor, kan ou di pilon, kalou, kalou, pilon, d'ailleurs, dan la kalkilèt, sa, non ? Pilon, pilon, kalou, kalou. Kalou, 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 pilon. Voilà, exactement, lé parèy, lé dé, hein ? Mé bon, ékout, nou kontinié la kuizine, alor ? Ah, ben, i fo. Voilà, pèrsone i pé pa dir amoin kosa nou sa manzé se soir. Non, la, non, bon, non, sé la surprise. Sé la surprise. Sé la surprise. Dakor, alor, hein, mé ki lé le chef dan tout sa ? Sé li le chef, sé li le chef. Ah, non, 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 mé li, sé le kolonèl. Voilà. Le chef. Ah ouais, sé le chef. Ah, non, bon, fé, ah, non, bon, fé. Ah, la, la, le chef. Chef. Ce soir, on est tous chefs. Ah bon, hein ? Ouais. Ce soir, on est tous chefs. Pou pa mèt o gard a vou dovan. Non, non. Non, on est tous chefs ce soir. Julie, ce soir, i mèt pa o gard a vou parske i paré ke ce soir, tout le monde est chef. Tout à fait. Tout le monde est chef. Tout à fait. Lé bon, alor. Ben oui. I avans, i avans, i avans. Moi, ça avance, je suis à ma deuxième tournée, regarde la première. Ah, dakor, alor, dakor, hein. É sa, sé konm la vanzans, sa, non ? Ben. Sé in pla ki smanz sho, non ? Ah, ou froi. Anfin, mi koné pi, moin, non ? Veux-tu me faire parler, très cher ? Non, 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 mé an fèt, la, si ou lès la, va frédi, non ? É si li vien fré, apré, li done la vanzans, non ? Alors, je vais donner ici à mon caporal-chef là-bas présent, qui va, eh bien... Sa, kaporal chef la, moin, kaporal chef. Ah bon ? Eh, moin, mé le kaporal chef. Oh, monsieur caporal chef. Oui. Alors, donk, ben, mi sa done o kaporal sous-chef ? Ben, le kaporal sous-chef, sé in kaporal. Au caporal ? Oui, au caporal. Mi sa done à monsieur le caporal ici présent, en jaune canari vêtu, oui, eh bien, li sa koup lé nem pou moin, konmsa nou poura partazé. Kaporal ? Oui. Ah, sé konmsa, sé konmsa koup lé nem, sé ou la ? Hein ? Alors là, maintenant, on fait une petite sauce pour les crudités. Et entre-temps, bann nem va frédi. Ben oui, mais c'est le... Konmsa, caporal, lé nem la, hein, sé konm la vanzans, sa, sa se manz pa froi. Ça se mange pas froid. Mais mon sauce, lé fine prêt déjà. Sauce crudité, que j'ai inventé moi-même, hein. Ah ouais, bon, tout le monde. Ouais. Alors, mayonnaise, jus de citron, siav, oignons hachés et poivre. Voilà. Un petit peu d'eau pour allonger, voilà. Et là, nou mèt sa o fré, talèr, avec les crudités, ça passe très bien. D'accord. Alors, vous connaissez le menu ce soir, là ? Ben, i paré ke néna rougay papay avec la morue. Et moi, mi sa fé in sivé kok au champagne. D'accord. Après, on a un rôti porc aussi là-bas. Néna in rôti porc aussi, avec des nof. Voilà. Nof, c'est pas bon, là, quoi. Ouais. Hein ? Voilà. C'est ça ce soir, alors, hein ? Mi kroi bien sé sa, ouais. Cuisiné par cuisiné par des militaires. Voilà, tout à fait. Voilà, voilà, hein. Donc ce soir, tout le monde au garde à vous. Au garde à vous devant la marmite. Ouais, parce que vous avez un colonel aussi, là, hein ? Ah oui, attention, dangereux le colonel, attention, hein. Ah, d'accord. Ah, attention. Mais bon, ok, ben, continue la cuisine alors. Ok, pas de problème. Hein, Julie, pareil, je vois comme ça, il paraît que c'est vous qui coupez les nems, hein. Mi sa va alé, mi sa va alé tout de suite. Mi mèt sa o fré. La, mi tir, mi sa boul les épices maintenant. Après, mi remèt le rôti dedans. Là, le rôti, donc, la Voilà, lé bien rouz déza, regard, lé bien rouz le rôti. Ou lé bien rouz, la fami, ou voi pa tro parske mon lumière i marsh pa la. Eh, mé la, si ou mèt la lumière ki fonksionn, alé, la, la lumière i fonksionn. Voilà, la mi tir déza le rôti parske lé bien rouz. Ouais. É la, mintnan, mi sa bril les épices. Apré, kan les épices lé bien, bon, rousir les épices, alor, pou moin, sé in fason de dir brilé. D'accord. Julie, sé la première fois que quelqu'un dit ça brûle les épices. Non, li sa rousir la, li fé sa rousir. Eh, pou moin, sé brilé, moin. Kavalié, kavalié sa, Jean-Claude. Ouais, banna i bril, banna i bril, banna. Li bril les étapes. La, li bril tout, li bril les étapes. Ah, non, la, li sort tro vit, sort tro vit. Hop. Nou lé toujour an pom, nou lé off. Ah, non, non, non. Anou, bann manèv, voilà, voilà. Hein. Jean-Claude, anou, bann manèv isi. Laba, bann chef. Nou koup. Ah, ou la, la papay, hein ? Ah, nou, papay, koupé, ashé. Voilà. Mèm sa, ou va alé dan le boul zépis. Hein ? Boul zépis. Boul zépis. Dans une boule. Oignons d'abord ? Ouais. Et là-dedans, vous faites une sauce de... Ben, là, on a l'ail, muscade et clou de girofle. D'accord. Que ça, hein ? Oui. L'ail, muscade et clou de girofle. Oui. C'est bon ? Et là, on fait, on a un peu les épices avec le sel. Ah, ah. Ouais, ma gout apré, ouais. Ah, ma fini, moin la. Fini, voilà. Ma fé kat barkèt, lé bon, la. Ah, c'est bon. Et donc, on fait revenir les oignons, après, on fait l'ail, girofle, et on... Le thym aussi, hein. Le thym aussi, après, il faut aussi un peu le thym. Ah, le thym aussi, le thym aussi, le thym aussi. Oui, je suis assez. On fait assez, vous savez ? Non, c'est assez parce que lé compliqué, hein, on a poussé un petit, bonne pomme en l'air, là. Non, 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 c'est schmilblick, là. Comment il appelle ça ? D'accord. Ah, mé la, la bol sa, grondin, té, ou grondin, la bol sa. Hein ? Ah non, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, i vien, i vien. Bin, bon, sé ou ki anlèv alor ? Ah, sé moin i anlèv sa. Sé ou ki anlèv. Mé la, sa va anlèv, alor, sé pou savoir. Robert, alor, ou la mèt lo tin, hein ? Ouais. Ouais, ouais. Ou bril in ti pé, bon, moin, la fason de parlé, moin, la kuizine, konmsa, i bril, pou nou brilé, sé brilé. Ou bril in ti pé lo tin, mé apré, ou va mèt in ti pé de tin san èt brilé. Ah, dakor. San èt, voilà, bin, non, non, néna kat zépis ? Oui, la pâte rôtie dans la poêle. Mé si néna, lé méyèr, mèt in ti pé dedan. É lo poiv, ou la mèt dsi lo lay, lo poiv, ou la mèt ? Hein ? Poiv, non. Oui, oui, oui. Oui, oui. Avèk in ti pé de poiv. Li va ankor ouvèr kat zépis, non ? Kat zépis de fèy, si néna, avèk in ti pé de poiv. Eh, mèrd. Ah oui. Kouto koup pa. Ah, kouto koup pa. Eh, sa, man isi, man amèn mon truk, man i fé koup kouto, hein. Lé bon. Dakor, alor. Apré, bon, tiens, apré, mon. Amèn in mèl. Amèn, tiens, voilà. Une bonne meule de fromage, peut-être. Exactement. Une meule de raclette coupée en deux, grillée, et raclée ce soir pour une bonne raclette de femme au besoin. Impeccable. Ah oui. La, parèy, la. Meule de foin. Lé bon osi. Osi, hein. Bah ouais. Voilà, hein. Une meule. Hein. La, ou fine mèt lo machin dedan, la. La, mi atann lo pom an lèt, banna pou mèt dedan. La, mi sa mèt in ti pé dolo mintnan. Pou pa lo machin i bril. Pou fé kuir lo roti. Tout à fait. Ah, moin, mi suiv dopi talèr la, moin, mi lé zis a koté. Mi voi tout. Alors, donc, mon jaune est très joli, hein ? Ou rekoné, hein ? D'accord, c'est le plus joli de tous les jaunes ke néna. De tous les jaunes ke mi koné. Que ça, hein ? Oui, oui, oui. Voilà. Non, non, plus joli que mon jaune là-bas aussi, si, si, plus joli ke lo jaune laba, koté kaz, voilà. Et le jaune, comment il est ? Ah, il est pas mal, hein ? Pas mal, le jaune aussi, hein ? Non, mais le mien est plus joli. Ok, alors là. Non, mais je crois que mon jaune de Kanal Austral qui est là-bas est bien plus joli que toutes les jaunes ke mi koné. Atann, alé voir in ti kou la. Kanal Austral, mizik, kuizine, kiltir. Eh ben oui, Kanal Austral, sé in tri tématik, sa, mizik, kuizine, kiltir. La, nou la poin politik, la poin JT, la poin spor, la poin rien, na rienk mizik, kuizine é kiltir. Kuizine, an parlan kuizine, nou lé a la kuizine, nou, la. Eh ben, na dé mizisien, konmsa, in ti kou, koman i lé ? Ah ben, la, nou atann laba, la. Sa, sé koman ? Nou atann fé vèr. Ah, sa, sé ki ? Ben, nou, sé dé ti mizisien, i sort Èlbourg, laba, la. Sort Èlbourg ? Ah, i sort Èlbourg, i sort Èlbourg. Moin, mi sort Saint-André, moin. Sort Èlbourg, Saint-André. Qu'est-ce que tu chantes comme ça ? Ben, i fé in ti pé tout, La Rénion, sirtou, i fé in ti pé de mizik an zénéral, lokal, in pé, pi, tu vois, variété, koi, in ti pé de tout. Voilà. Et là, tu participes à l'émission de cuisine, comme ça. Ah, ouais. Vous avez pu militer aussi sur les bords ? Ben, il a été, oui, il fut un temps. Il a été. Comme moi aussi, caporal-chef. Ah bon ? C'était dans longtemps, seulement février, moi. Ah ben sa, i, défoi. Li gingn mié tenir in gitar ke mié tenir in fizi. Ah bon ? Oui, konm la. Ah ben, de tout fason, pi tro lènmi mintnan, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Ben, é la mizik, koman i ariv azot sa, hein ? Ah ben sa, in bo zour, nou la rankont in kamarad té fé déza la mizik, pi nou la di, alé, nou fé dans in pé de moun, défoi le week-end, tout sa, koi, hein. Ouais. Alé, in pé tout, rétro, in pé moin rétro, in pé de tout. Ah ouais. Ouais. Hein ? É zot tip de mizik ke zot i fé zénéralman varié ? De tout. De tout, parske de moun, ou sé pa in trik soi-dizan pou lé rétro, mé i demann, hein, le dernié kri, i demann, hein, li vé aboudou, li vé in pé de tout, hein. Li vé aboudou tout, alor ? Ah, li vé tout, li vé. É donk, ou fé aboudou tout, alor ? Oblijé. Oblijé adapté, hein. Ah, ou piano, hein ? Moin, o klavié, pi ali, la gitar. É pi, ah, ou sé koman ? Charlemagne, Jean-Charles. Charlemagne. Ouais. Jean-Charles, hein ? Ouais, ouais. Ah oui, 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 mais c'est très français, hein ? Déza, Charlemagne lété fransé, é Jean-Charles, ankor plis, ankor, hein ? Hein ? Ouais. É ou sé la gitar ? Oui, in ti pé gitar. É kosa ou fé konm gitar, konmsa, an... Ben, mi fé ritmik, pi tanzantan mi fé in ti pé solo, é mi shant in ti pé. In ti a cappella tout de suite pou nou, la, la, sé koi ? In ti a cappella, pou lé... Dan mon sak, néna lo rom aranzé. Piman krazé, lo gou konba va, zinzanm, lo péi baba. Néna osi in ti mésaz, sa lé sekré. Lespri ke pa té lanban, mi sa fé kom mi ariv laba. Ah la la ! Eh, nou lé shé kouin, nou la, hein ? Afon lanbians péi. Big up zot tout. Dakor, alor. Ou té shantèr de bal osi, alor ? Shantèr de bal, é moin la fé in ti, moin la u la shans fé in ti trik, alor, pou mark mon karièr mizikal, moin la fé in ti CD, koi. In ti CD ? Koman i apèl lo ti CD ? Mé koman ? Ben non, o té, non, tit. Mi rapèl pi. Konbien de tit ? Ah, Dur, dur la vi. Dur, dur la vi. Dur, dur la vi. Konbien de tit ? Koman i apèl ? Ah ben, moin, té fé koman ? La vi dur, dur pou moin an se moman. Néna tro lontan moin lé san travay. Moin té oblizé mèt mon bann marmay dan la min lasistans sosial, kan moin lavé pi lo moiyin pou fé fas a lèr bézoin. La vi dur, dur pou moin an se moman. Èt o shomaz lé angwasan. Moin néna rienk vinn-sèt an. Gèt koman mon sévé fine blan. Moin pé vièyi avan mon tan. Èt o Somèy la pa maran. Le soir kan mi mont si mon li, sé touzour le mèm koshmar. Rapèl mi koman, sé bon, mon frèr. Ah, é ou shant la vi konmsa la. Ouais. Anfin, pou la shant sa, ou lavé 27 an la, hein, Vénèm. Oui, bah oui, moin lavé 27 an. Hein ? Oui, moin lavé 27 an. Ouais, la, sé pasé, la, sé pasé. Oui, oui. É lamour, pa shant ditou ? Lamour, non. Lamour, pa tro lamour, alor ? Non, non. Dan bann morso la, ou la pa ditou in morso lamour, rien ? Non, non. Lavé plito mon ti pasaz, moin, in ti pasaz la vi, té dir. Pasaz la vi. Atann, donk sé pou fé lé nèm alor, hein ? Oui, lé nèm, an fèt, moin lavé déza préparé, hein, avan de venir, parske lé in pé lon a fèr. Ah, hein ? É donk, moin la préparé, pré-kui, sèrtin. É donk la, nou réshof ali, nou fé kui. É kosa ou mèt dan lé nèm la ? Alor, koman i fé lé nèm ? Alor, lé nèm ke moin, mi fé, sé a la fason vietnamièn. Ah bon ? Oui, mi mèt dedan karot, shevé d'anz, la viann, dé zèf, zoignon é sèl, poiv. Voilà. Ah bon, dakor. Voilà. É apré, ou anroul de koi ? Ou anroul ali dan in galèt de ri. In galèt de ri, alor ? Voilà, in galèt de ri. La galèt de ri, ou fé tranpé, ou fé pou, parske lé sèk, la galèt, voilà. Donk, ou ramoli ali avèk de lo, ou poz ali sir in torshon imid, apré ou travay ali, voilà. Mé sé lon a fèr. Apré, i devien konmsa la, hein. Apré, voilà, i devien konmsa. Voilà, voilà. É agrémanté avèk in ti sos osi ? Alor, la sos, sé a baz de gnoc mann, karot, ji de sitron, ou fé bouyir tousa, é voilà. Normalman, ou manz avèk la salad é in fèy de mant. La fèy de mant, la salad, anroulé dedan, ou tranp dan la sos é ou manz, voilà. Mé mèrsi bien, non ? Pa de problèm. Mintnan, nou koné koman i fé lé nèm, hein ? Voilà. Ok. A la fason vietnamièn, hein. A la fason vietnamièn. Ou gard le méyèr pou la fin. Le méyèr pou la fin ? Ah ouais. Ah ouais, le koi. Sa sé le kok, sa. Le kok, oui. Sa fé revenir ali la. Voilà. É apré, ou sa fé le kok o shanpagn. Voilà. Voilà. Suiv le kok o shanpagn. Ok, super. Allez. She's dying, lying in front of me, thinking of the wisdom. Let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper of the wisdom, let it be. Oh, let it be, let it be, let it be, let it be. Sa va pé la lansa, let it be. See you the sound of music. Mon mermèd, it comes to me. Put me in arms of wisdom. Let it be. Let it be. Let it be. Let it be. Whisper arms of wisdom. Let it be. Let it be. Let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Voilà, alors, ben, là, pour l'instant, c'est un civet de coq normal, quoi. Naturel, hein ? Voilà, avec les épices, voilà, tous les épices qu'il faut, comment ça s'appelle ? Girofle, muscade, oui, l'ail, le thym, quatre épices, voilà. Et après, mi lès in ti pé mizoté. Ouais. É apré, mi mèt, la, ou fé konm in kari normal, voilà, la, prèsk, in. Sauf, ou la konpri, la, in ? Sauf ke... Lé bien, oté, son kari lé zoli, mé té pou rogardé, ti kari poulé, lé tré zoli, la koulèr lé bien, la, bien, pou l'instan, sé in ti kari kok. Voilà. In ti kari kok, mé ou la pa mèt safran dedan. Ah non, non, safran. Non, sé pa parske zot dé lé an zone zordi. Non. Fo ankor razout du zone. Non, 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 sa. Mé moin, mi èm bien le safran, in. Ah, ouais, nou koné, nou koné, nou koné, ouais. Mé bon, é dan in instan, apré, ou lès kui, apré, ou razout le shanpagn. Mi razout le shanpagn an fin de kuison. Ah, sé le fameux poulet champagne. Voilà. Sé sa, lé konm kan ou fé le sivé kok, ou mèt le vin dedan, lé parèy konm si ou ranplas par le shanpagn. Voilà. Ou la tout konpri. Ah, ben oui. Ou la tout konpri. Voilà. É de lot koté, i avans, in ? Ah, ben, lé gar, i avans, in, non ? Ah, lé inpékab. Isi, in ? É ben, la, sé konm si, in. Hein ? Ouais, i miks lafèr, la. Ouais, lontan, Jean-Claude. Avé poin tousa, sa lé modèrn mintnan. Ah, lontan, nou rapèl. Mixeur, madame. Ah oui, mé lé bèl, lé zafèr. Ouais. Lontan, ou koné, té, voilà, lé zafèr, ou konpran ? Té bat konmsa. Voilà, apré, té, in ? Ouais, mé la, té fo asiz si in ti ban dan péron la port, non ? Ah, ou koné sa, non ? Ah, oui, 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 ben, ouais. On diré ou la koni sèt épok-la, ou la véki la, mé ou koné pa kèl az ou néna. Ben ouais. Nou parl pa d'in tan, la, ke lé zone de 20 an i pé pa konèt, in, nou parl d'in tan, nou parl d'in tan. Mintnan, tout lé modèrn, mintnan, Jean-Claude. Oui, tout lé modèrn mintnan. Ou fé èk lé moiyin néna, in, voilà. Voilà, voilà, voilà. É de lot koté, la, i ash osi. La, sa, sé koi sa, pou rap papay. Papay mèm, la ? Ben, rap papay. Rap papay, d'in koté, i miks, de lot koté, i rap. Ben, non. Sa, moin pa abitié fé sa, moin, promié foi mi fé sa, in. Promié foi, la ? Ben. Bien sir. Ah, ben, bien sir. Apré, tout le moun, kan i vien isi, i di toultan, sé promié foi, kan ou fé. Ben, nou adapt, nou. Sé sa. Ouais. Lé militèr i adapt. Ouais. Lé militèr i adapt touzour ? Exactement. Ah ouais. É bon, alor. S'adapter, on dit. S'adapter à la situation. Ouais, mé li rap ali fin, fin. Mé la, la manièr banna la fé sa, la. La rap in pé, la fé konm in zanr de galèt, la. Ah, lé manifik, lé bon. Ah, OK. Aswar, la tout kalité zafèr, la. Julie, aswar, la tout kalité zafèr. Ah, OK. É, alor, banna la pasé par lé bon zantré, lé nem é konpagni, é nou fini le désèr par la bone galèt maniok fason kréol. Tout à fait. Ah oui. Sé le désèr. Sé le désèr. É nou néna le roti. É nou néna osi le roti, le kok o shanpagn. Ouais. É nou va finir par le rougay de papay, tout à fait. D'accord. La morue, ah, ben voilà, erèzman, li la fé. La, mi sa fé in ti rougay mori a la papay. Rougay mori a la papay. Mèt papay dedan. Sé bon, in, mésyé, va, ouais. Ben, ouais, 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 mésyé, voilà. Julie, Julie, pa nou, sa va pa karé, la, i fo suiv, la. Suiv pa li tro kan mèm. Ouais, in ti pé. Opa. Opa. Oui, komandan. Voilà, voilà. Koman i fé ? Koman i fé ? Chef, chef. Voilà. Chef. Oui, chef. Oui, chef. Bon, i paré ke fo meziré. Salut, respé. Eh, la, mon pèr, salut, mon pèr, mon pèr. Oui, komandan, chef. Kan ou fé la kuizine, apré, i di, fo mezir la kuiyèr par rapor o nonb de pèrsone é tout. In bon kuisto, i mezir pa. In bon kuisto, in bon kuisto, i mèt o pif dan la marmit. Ah, très bien. Voilà. Monsieur confirme. Voilà. Sé la ou rokoné le bon kuisto, la. Sé la ou rokoné. I mezir pa de luil, voilà. In bon kuisto, i mezir pa de luil, li vid o pif dan la marmit. Ah, ou la mèt dan le kuiyèr avan, ou la ? Hein ? Ou la mèt dan le kuiyèr avan, ou la ? Non, ben ouais. Ben oui, mé li, la, li la bien mèt, li la pa mèt o pif. Voilà, li pif pa, li. Li pif pa, alor, in ? Li pif pa, li. Èske i avans, la ? Ah, sa, li pif, anou, li dépif. Ah, sa, li dépif ? Ah, la, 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 li, la, li. La, li pif, la, li dépif. Si, mé koman i fé ? Ma réfléshi, ma oir si mi fé in émisyon avèk tout sa la. Pou mon zistoir méday d'or, ma té, réfléshi pa, ma fo té élu, non, ma té élu sèt ané méday d'or. Ah, félicitations. Ouais. Mais dis pas de quoi. Non, silence, non, silence. Oui, chef. Non. Esther, non, pas de cuisine, non, rien, non. Oui, chef, commandant, chef, sergent-chef. Ah, par contre, j'en profite pour te dire, j'ai formé un petit gars, un petit créole de Saint-Joseph. Maintenant, ma la form ali kom élèv kaporal an Guyane an 89. Il est passé adjudant-chef. Et là, dernièrement, il a eu sa Légion d'honneur, Jean-Claude. Là, dernièrement, il s'appelle Fontaine. Et si vous voulez voir sa photo, ma la anvoy sur le portable au colonel, à Annette, à Christian. Si vous voulez voir sa photo, il y a pas, hein ? Non, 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 quand il voit, il voit. Li donn son non. Colonel, colonel. Non, ben, moin, la, nou di colonel parske par rapor, par respé, par rapor tout. Mé apré, kom li trouv, li vien pa di Christian, sé in frèr d'arm, sé in frèr d'arm. Ah, hein ? Sa, sé koi sa ? Sa, sé la mori, sa, la mori, sa, sé la mori, la fine anlèv, la fine anlèv zarèt, la fine émiété, la. Hein ? Non, mé i fo lès shofé. Sa fé frir in ti pé. Kom koi, lé militèr, banna i kuizine. Oh, mé lé surpriz. Koman ? Kisa, koi ? L'ordinaire. Hein. L'ordinaire ? Non, mi koné pa, sé koi ? L'ordinaire, c'est la cuisine des militaires, c'est pas ça, l'ordinaire. É sé koi l'ordinaire ? Mais c'est la cuisine des militaires, n'est-ce pas ? Lé pa si sho ke sa, sé lé militèr. L'ordinaire, l'ordinaire, c'est la cantine. Ah, la cantine. L'ordinaire, ouais, kan i di sa. Voilà. C'est vrai, l'ordinaire. Oui, c'est pas la cantine. La cantine. Non. C'est la cuisine. C'est la cuisine. Non, mé non, l'ordinaire, non, mé non, non. Ah, ou sété dan l'ordinaire ? Kom la kantine, tout koi, non. Mé apré osi, la, moin lété dan in kan, mé avan ou rant dan l'ordinaire, lé marké in plak, hein, « N'ayez pas les yeux plus grands que le... » Le ventre. Tout à fait. Oui, chef. D'accord. Bon. Eh, Jean-Claude, sé la promièr foi mi antann apré in boi shé ou té. Eh. Ah, sa ke sa fé. Bien, bien kan i shant. Kan la marmit i shant la, i shant pa. Kan i... Pèf, pèf avèk sa, mé sèlman la, i fo mèt in pé la vann, fo souflé. Ah, mé non, la pa asé. Mais le feu ne prend pas, là, mon cher caporal, chéri. La pi de boi, la pi de boi. Mé nou atann le gaz alor, hein. Atann le gaz. Ou la shanj de fé, alor, hein, mintnan. Ah, atann, la marmit i shant. Bien, bien kan ou antann le bri, ouais. Ouais, ouais, ouais. É moin la pi la limièr, hein. La pi la limièr, pa grav. La, lé bon, sa fé revenir la limièr, mé ou la, hein. Ah, la, oui, la, i... É la, apré, ou sa fé, ou trouv la mori avèk, ah non ! Hein ? Avèk papay, papay. Ah, papay, papay. Bon, excusez-moi, ma... Papay. Voilà, hein. D'accord, c'est bon, alors. Il a fait faire revenir l'idée, alors, hein ? Ah oui, la, i... Après, nous, on revient tout à l'heure. Viens, tout à l'heure. Là, ça va, donc, c'est ça, là, par la mine, là, c'est... Ah oui. Là, on va mettre un petit peu l'ail. Ouais. On va mettre un petit peu gingembre dedans. Ouais. Avèk de grin piman. Ouais. La, a koté, apré, ou pé fé in kari la mizèr, Jean-Claude. Ah. Pou la poin tomat. Ouais. Avèk safran. Ou pé fé ali zis rousi, hein, san mèt, koman i apèl ? San mèt tomat avèk safran, hein. Mé si ou fé in ti, la fé bien, in ti sos épès, mèt in ti pé, koman i apèl ? In ti grin tomat avèk in pé, voilà, épi bien bon, sé... Eh, le thym, lé bon, hein ? Ah, bien, moin, bien le thym. Ah, té, sa, sé in trik, i fo èt bien aromatizé, koi. Ah, d'accord, alors. Bon, sa, sé pa le thym, sé le thym, sé pa, koman i apèl ? Sé pa lé zèrb de, ah, pa romarin. Pa zèrb de Provence, hein ? Hein, sé pa thym brésilien, hein ? Sé le thym. Ah, le thym, sé le thym. Voilà, le thym. Là, les oignons d'abord, hein ? Les oignons d'abord. Les oignons d'abord, hein ? Ouais, mé i pé mèt sa osi avèk, mé la, tout avèk, de toute façon, kan i kui, i kui avèk, la, hein ? Ah, ouais, ouais. Oui, voilà, voilà. Tout avèk, hein ? Ah. In pé plis kréol, hein ? Hein ? Ou voi lo vié madam Fonkal, kan li fé son manzé, li la pli la dedan, la. La dedan, voilà. Ah, nou fé lintérésan défoi. In ti pé tro défoi, hein. Bien, bien, ouais. Ou gard koman li kui la, lé bon la, hein. Voilà, parèy. Ouais, é si ou mèt dé gro zoignon, trèt dedan, dé zoignon. Ouais. Ah oui, oui. Atann, atann. Robert, mèt in ti pé d'luil dedan. De l'huile, un petit peu d'huile. Non, mèt in ti pé d'luil. C'est ça, mets de l'huile. Mèt in ti pé d'luil, on va voir. Voilà, limite. Oh, i évit de gouté, non ? Voilà. Ou konpran, sa va èt in kou. Voilà, voilà, voilà. Voilà, de l'huile évapor, le sang, il y a. Ah. Parce que la mori, la, hein ? Oui, oui. Vous connaissez que la mori, la, hein ? La mori suce de l'huile. Ah bon ? Ah oui, oui, oui. La mori suce de l'huile. Ah, ben, certainement. Hein. Hein ? Oui, ou du moins, elle aspire. Oui, c'est ça. Mais c'est quoi ce mot-là, on dirait un bébé ? Jean-Claude, c'est ça, c'est bien ça. C'est bien ça, ouais. Voilà. Eh, les gars, hein ? Eh, lé inspiré ce soir, hein ? La morue qui aspire l'huile, comment tu as dit qui, ah, oui. Non, la morue qui aspire l'huile. Voilà. Ah, moi, oui, bien sûr. Mais pose-moi la question, en fait, là. Voilà. Non, le boug la koup sa la. Le boug la koup sa, koup in pé tro gro. Koup lé zoignon, mé mèr sa, Jean-Claude. Ah, mi donn pa le nom, hein. La, i rès ant nou, hein. Non, mais ça, non. Dénonce pas, hein. Oui. Eh, Coco, tu connais ça ? Ça, coupe d'oignon ? Non, non, pas moi. Pas les parents, non. Ah, moin la koup, moin la koup pou le roti la. Le frèr la pa di amoin rien, hein. Non, hein. Ah, ou koup pou le roti, c'est quand il faut couper, oui. Ouais, la koup pou moin, le boug, le boug lé fatigé, Jean-Claude. À mon avis, lé fatigé. Moin ? Ben non, pourquoi ? Non, elle est verte, ma robe. Non, et mon manteau, lé jaune. Lé jaune. Voilà. Non, mais normalement, tu devrais mettre vert et rouge. Pourquoi ? Couleur Légion au Portugal. Ah oui, Légion. Chef. Ben, désolé, chef. Ah, mais elle est pas plus jolie que la couleur mon crâne. J'ai manqué. Ah, ouais, c'est vrai ? Ah, elle est vilaine. Ah, elle est vilaine. Ah non, elle est vilaine, elle est bien plus jolie. Ah, elle est pas plus jolie. Plus jolie. D'accord. Voilà. Mais bon, alors. Non, non, c'est de l'huile, té, frère, té. Tiens, le jaune, t'es là. Tiens, allez, l'huile, l'huile, l'huile. Tu es, comment dire, tu es inspiré par le jaune, tu es parti sur le jaune ce soir. Oui, safran. Jaune safran. Et puis aussi, quand on fait des célébrations, des cérémonies, ma la vu, bann la, i prend de l'eau safran. Et nous utilisons vraiment le safran sous toutes les coutumes et dans nos cuisines et même dans les rituels indiens et tout ça. On utilise le safran. Eh, kosa i vé dir kan i trap safran, i anvoy su la tèt de léléfan ? Eh, bonne question. Moin la vu sa an Inde laba, ben, i pran de lo safran, i vèrs su léléfan. Oubien anvoy safran su la tèt de léléfan. Mi pans ke sé pétèt in form de bénédiksion, mi di, moin. Mé mi èmré bien savoir, fodré mi fé ma roshèrsh la-dsi. Mé nou di safran, sé pa safran, hein. Ah. Sé kurkuma. Mé nou di kurkuma, safran. Safran péi. Mé le safran mèm la, sé in janr de ti pistil, in plant. Oui, sé sa. Mé trè, ay, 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 gingn pa, gingn pa. Oui. Tout à fait. Alor, zafèr arivé la. Hein ? Ah ouais. Kan i mèt briani, nou pran safran konmsa, nou, le pistil la. Alor la, sa i mèt dedan. Ah, la tomat, tomat, tomat é le safran, donk le kurkuma, hein. Ah, ou mèt tout, ou mèt tout, mé la, le tin la. Bon, la. Julie va vien, tout, le tin la. Ah oui. Bien, bien. Ça va être une cuisine bien aromatisée, on va dire. Voilà, aromatisée. Moin, mi sa romèt in ti toush de kotomili dedan, èk piman. Ah, mé atann, sa èk piman, mon gars, sé pa rien. Non, lavé, lavé, lavé. Ah. Lavé, lavé. Non, la poin. Ben non, sé pou sa ma di aou. Alor, si la viann, bien. La ou dékrout, ou déglas, ou rak. Tout avèk la, Jean-Claude, tout avèk. Eh, le frèr, amèn in ti pé, in pé de lo pou moin, bon, oui, oui, tout à fait. In ti pé. Ok. Kan i rak, i rak avèk modérasion. Ah oui. Ouais. Bon. Donk, ou mélanz bien pou pa k'i krout, hein. Ah oui, bon. Pou le kou, hein. Ah, bien, bien, sé spor an mèm tan, hein. Ah oui, sa, ah, bravo. Oui, chef. Ouais, ouais, ouais. Ah. Ou va nétoiy kuizine la, la. Hein ? Hein ? Non, mé aswar la, mi pran rien, pèstaré, an fézan touzour sa, mé mi ador sa, koi. Mi pans ke ma di raté ma vokasion. Ouais, mi zoué. Tiens, le frèr la di amoin de lo, de lo, de lo. Non, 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 non. Sa pa de lo, de lo la, nou sa donn la papay. Oui, oui, oui. Mèt la papay, pa de lo dedan, la papay. Sé la papay ki sa fé de lo. Exactement. Ben voilà. Voilà. Voilà, impeccable. Ékout, ma tout konpri. Ma tout konpri. Robert, mèt pa de lo dedan, mon frèr. Robert, mèt pa de lo dedan, mé Robert, la di mèt pa de lo dedan. Li koné, mé li vé pa li. Robert, tu vas avoir sur les doigts. Robert, il écoute pas. Robert, il est dur. Coucou, Robert. Ah, Robert, coucou. Eh, Robert, à la prochaine, hein. Mais Robert, c'est quoi son nom ? Ah, Robert Youkoui. Hein ? Youkoui. Youkoui. Coucou. Eh, bientôt c'est Gwandi, Robert. Nou sa ni avèk ou, regard la fèt de Gwandi. Bisous, Robert. Ah oui, èl mèt de lo, èl mèt de lo. Non, papay i fé pi de lo, merde. Ah ouais. Hein, ou va voir k'i fé de lo. Hein ? I mèt de lo la ? Ben, faut décroûter. Hein ? Non, mais faut décroûter. En fait, décroûter. Voilà. Ah, non, mais là, décroûter. Déglacer, déglacer, ou décroûter, pas comment il dit. Ben, hein ? Déglacer, plus joli que décroûter. Non. Déglacer, c'est plus joli que décroûter. Oui, c'est plus joli, c'est vrai. Ah oui, oui, oui. Parske venan de ou la ? Déglas, déglas. Wi, dékrout, sé marmay, dékrout, marmay. Wé, èl a rézon, èl a, wé, gard. Pa bézoin bonpé dèl fèr, ou antann lo, gard. Li mèt mèm dolo. Gard, wé, ou oi, gard. Ditou. Fo pa i bril, wé. La pa di sa, mèt in tonn dolo dedan, Jean-Claude. A, sinon, fé la soup. A. Sé bien rougay, ou konpran, la. Oubli pa, la, lo papay, sa fé dolo, in. Mé non, mé lo papay, la, li lé déza kui, la. Sa, sé dé trik, koman i apèl, fo pa manzé kan lé kui, kui, kui. Lé prèsk kui, in. Lé prèsk kui, in. A wi. Konfians o shèf. Robert i sé. Wi, shèf. Wi, shèf. Kaporal shèf. É bin, lé gré kan i di sa, in. Wi. Mé zorèy. É, di akola. Wi, kaporal shèf. Oh, j'ai peur. Oh, oh. Wi. Alor, sirtou, kri pa, gingn pa latak, s'il te plaît. Alor, la, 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 son, mèt, atann, atann, la, poukoué la, mé sa, sa, sé sovaz. Sa, lé vré malbar. Oté, arèt in pé, in. La, ou la razout lo papay, in. Voilà. La, ou la razout lo papay ke té rapé, ke té miksé. Lo papay. Voilà, ou la konpri, alor, Jean-Claude. É la, é, mé la, nou la de koi manzé, la. A la la. Oh, la, tu as de quoi, la. Sé momon la tro, la. É aswar, mi sa pa manz tousa, la, moin, la. Mi sa pa manz tousa, moin, la, aswar. Oh. Défoi, mi gingn gout tout kari, la, mé pa sir, moin, la. Wé. La, apré, ou lès ali kui trankilman apré, in. Wi, a ti fé, in. Voilà, sé sa. A ti fé, in. Bin wi, la, sa i lé, in ti pé de fé dési. Robert, o kontrèr, la, fors lo fé. Kan ou manz in ti rougay papay, la mori, la, i fo ankor in ti gou kroustiyan su la boush. I konm ankor in ti pé lo papay. In. Donk, i fo fors lo fé. Voilà. Tout à fait, c'est ce que... Donk, i fo fors lo fé. Mé, wi. Non, la trouvé, la trouvé. Il a trouvé. Alé. É la, ou dékrout, non, ou déglas, pardon. Ou déglas, ou déglas. Ankor, eskizamoi, i déglas, in, i dékrout pa, in. Dékrout pa. Mé bon, voilà, OK. Ou fé sa la, lo frèr. Non, parske dékrouté, i pé pa, i pé pa... mèt dan lo... A, moin, non, mi, ma pa pans a sa, mé, oté. Ou vé rant dan mon né ou koi ? A, arèt in pé, in ? Oh. OK, non, lé bon. Voilà, ou mélanz. Voilà. Voilà. La, ou lès konmsa, épi ou lès kui. Voilà. Ou fors lo fé. La fé fors lo fé, in. Bin, lé bon, alor, bin, nou, on retrouve dans une... A, tout à l'heure. Bien sûr. On y va. I san la bèl omelèt. Non, pa la mèm surpriz. A wi, sé sa. A, rien que... Très bon. Konmsa. A wi. Travay in pé, chouchou. Mèt out marmit roti a koté, in. Travay in pé, chouchou. Tiens, non, non, non. Marmit roti, sé lé... Pou déglasé, mé mèt ali la. Non, la, i va. Wi, la, lé kors, konmsa. A, inpékab, in. Lé apétisan, la, d'ailleurs, allons manger. A non, i fo mi mèt lo shanpagn dan lo kok, wi, wi. Wi, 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 OK. Mé bon. Wé, sa, sé jeu. Mont in ti kou la, la, Parske la, talèr la, koman ou la fé la mizik, koman ou la fé la mizik pou la mèt lo off dedan. Wi. Mé la, mintnan, la, rogard, in kuison a pé pré 1 èr d'tan. Ou la vi lo pom anlèr, li lé pa krazé, li lé korèk, li lé antié. Li voi, li voi. É souvan, la, rogard. É, atann, in. Mé rogard déza, konm li fé sa, rogard, in. Gard sa. Lé tèlman tann, mé li rès antié. Parske a lorizin, li lé dir, li, in ? Non. A lorizin ? Non, li lé pa dir. Mé sé in, koman i pé dir sa ? Sé in ti ravaz. Kan li lé kui, li rès antié, li kraz pa. Pa konm la pom de tèr. A, OK. Non, zamé. Zamé ? Zamé, zamé. Ma éséyé, ma éséyé, wi. Bin, wi, wi, la shalèr osi, i fo. Ke sa la, té, ma pa ni la pou rien kanmèm, té. I fo mi fé gout mé gou. Koman, in roti pork avèk pom anlèr. Pom anlèr. Pom anlèr. In ? Voilà. Pom anlèr, in, pom anlèr. Pom anlèr. É, èske ou koné listoir de in mangatèr ? In mangatèr ? Sa i vé dir... Bin, nou, in mangatèr, wé. Ah, mangatèr, kan i parl de fors, non ? Oh, de koi ? Ah, ma konpri, parske mi sé pa mangazé. Sé pa mangazé, ouais. Bin alor. Ah, ou vé dir ou lé kèlkin de bon. Ah, bin alor. Voilà, voilà. Bon, ouais. É la, sé pom anlèr. Pom anlèr. Sé pom anlèr, hein ? Ouais. Voilà. Donk, ou la koup pli tro pti. Voilà, ma la transhé an ti morso, ma la mèt dé pom anlèr dési. Kan kèlkin i pran dé ti bout pom anlèr, li va transh in ti morso de viann désou, tout suit dirèkteman. Bon, mé na pa koi, bon, fé konmsa. Bin, ah, li manz rien. Lané pasé, ma la vann kan mèm 3 tonn. 3 tonn de pom anlèr ? 3 tonn. Oké, mé a ki ou vann sa ? Hein ? A ki ou vann sa ? Bin, avèk lé marshé. Atann, oké, militèr, mé ésplik anou listoir de pom anlèr. Ou koné, dan la guèr de 14-18, hein, é bin, lé militèr, k'on apèl lé fantasin, ki travay dan lé transhé, ki lété dan lé transhé, hein. Non. Bin, kan Joël, bin, koman i apèl ankor ? Jean-Claude. Jean-Claude, kan ou parl amoin la transhé la, ma la vizit la transhé dé bayonèt a Verdun, an Almagn. Oui, mé laba mèm, i parl de sèt guèr la. Hein ? Sa mèm, i parl de la guèr 14-18. Oui. Sa mèm, i parl, dakor, de la guèr 14-18 la. Oui. Ou koné kosa banna té i manz ? Pom anlèr. É sé pou sa ke la invanté le pom anlèr. Ou koné poukoi ? An Frans ? Parske lé pom anlèr la, sé lé pom de tèr. Pom de tèr. Donk, kan i ariv la, hein, é fo mèt ali dan in transhé la. Non, non, non. Ouais. Hein, pandan 3 moi, li gat pa. Oui, sé sa. Non. Li gat pa. Mé li gat pa. Non, li pouri pa. Pom anlèr, li gat pa. Non. An fèt, zot lété dan lé transhé ansanm, si mi konpran bien. Bin, non, mé sé listoir. Non, sa, dan lé rèv, dan lé rèv. Dan lé rèv. Non, bin, non, fé sa mèm. Eh. Non, mé pom anlèr, of, hein, of, ouais. É bin, sé in sort de pom de tèr, mé ki se konsèrv bokou, bokou, bokou de tan. Mé lorizine i vien d'ou, Jean-Claude ? Hein ? Non. I vien de l'Inde, d'Indonézi, d'Australie, asiatik. Non, normalman, sé in truk de rasine. Ouais. Mé solman, ma la antandi parl ke le pom anlèr lé vréman médikal. Oui. Guéri de koi ? Bin, pou la diabèt. Ah, bin, pou la diabèt. Pou kèstion de kolèstérol, mé sé, lé pa konm la pom de tèr, lé pa vréman, voilà, voilà, marmit, marmit é koi, mé lé pa vréman pom anlèr, alon manz in pé. Arèt koz de pom anlèr, manz in pé. Eh, kolonèl. Non, lé pa sa, mé i fo manz in pé, non ? Sa vé dir ke le pom anlèr lé utilisé dan la guèr, la Première Guerre mondiale. Oui, mé nou koné sa. Dans les tranchées, parce que c'est une pomme de terre qui se conservait au moins 3 mois sans germer. Mé absoliman, mé la nou la, é la nou la fin. 3 mois sans germer. Mé la nou la fin, alon manz in pé, non ? Alon manz in pé. Pétèt nou la fé tousala, i manz pa, i koz, i koz, i manz pa mèm, alor. Bien sûr, bien sûr. Eh, mé regard sa, regard sa. Aïe, aïe, aïe. Vous l'avez vu ça ? Hein ? La pom anlèr, la pa tro lontan, la sorti isi sa pou moin. Ah, bin, a pé pré 20 an, la sorti La Rényon, sa. Moin, la pom anlèr, la rivièr dé pli. Ah bin, non, OK. Non, non, la vèy, koman la va alé ? Non, sa, eh. Mon tonton lavé la, la té la, nou té ramas kan nou té pti. Lontan i égzis sa. Tèlman ke nou koné pa koman manz ali. Mé bon, mé sa, gard in ti pé, sa, non, voilà. Eh, tousa, nou ankor konmsa la, bon. Hein, é la, i paré, boug-la, mésyé-la, sa fé Christian, kok shanpagn. Kok shanpagn, l'homme en jaune. Ah, l'homme en jaune, l'homme en jaune isi la. Et le chanteur en jaune. Hein, là, en jaune. Et après, là, mon gars, c'était en jaune. Oui, non, non, mais ah là là. C'est une histoire de jaune, ça, aujourd'hui. Ah, donc, bah, là, oui. Non, mais i fo prévien banna ke, an fèt, ou la fé tousa pou akèyir Macron. Hein ? Pou akèyir Macron, parske tout sa an jaune. Ah non, non, non. Ah non, parl pa Macron. Dis-moi. Voilà, non, on est entre frères là. On n'est pas entre Macron, on est entre frères là. Nou lé pa dé sinbolis. Ah oui, c'est, ah, il y a des gilets jaunes ici. Les femmes d'abord. Et la maison jaune. À la marine, on dit les femmes d'abord. Les dames d'abord. Les enfants. Les dames d'abord, les enfants. D'accord. Alors, sa, Christian, é ou koné poukoi ? Sa, sé out kok o shanpagn. Sé le kok o shanpagn. Alors, malheureusement, on l'a pas vu. Si on la met le champagne dedans, ça fait le temps de faire la musique. Hein, ben oui, c'est dommage. Mais explique-nous, le champagne, c'est à la fin. Le champagne, c'est presque à la fin. Mé parske i fo i kui kan mèm in pé dedan. É a la fin, ou rajout le shanpagn, mé pa a la fin totalman. Ankor, i lès in pé kuir kan mèm avèk. I lès in ti pé le shanpagn kui dan la viann, sa, hein. Kuir in pé, voilà. Alors, pa bokou, jis, in ti 10 minit, in kar d'èr, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. L'équivalent d'un verre, comme ça. Ouais. Mé Jean-Claude, sé in bon vèr. Boug-la bès zézié, la pi zézié, mé la anvi manzé. La pi bès zézié, le zézié, le zézié. Eh. La ou tann zézié, ou ? Ah, la lontan, moin, sa. Le zézié, le zézié, lé bon, hein. Lé bon, zézié, bon. Ouais, bon. Ah bon ? Ah, nou na le foi. Alé, la, sé le foi. Hein ? La, sé le foi. Bon, mé la, mi sa pran zézié, pi nou... Ouais, d'avoir rankont aou, tousala, moin lé kontan, moin lé fièr. Mé ou nora lokazion de vnir shé moin. Dakor, alor, pa de problèm. É nou va gout out bann spésialité osi, alor ? Si. Ou va gout mon sarsiv ke moin la pri par in vié shinoi. Moin la gingn sa rosèt. Tout le moun i di, hein, zot i manz sarsiv, mé sé zis, sé le top. Sarsiv. Mé mi di pa ma rosèt. Mé si ma santi amoin vréman mal, mi gingn pi kuiziné, la, ma donn ma rosèt. Mais j'ai quatre filles, moi. J'ai quatre filles. Oh là là, tu as bien travaillé, mon cher. J'ai quatre filles, moi. Ben, quatre filles, c'est le don du ciel, comme on dit, hein. Quatre filles. Ah oui. J'ai quatre filles. Mé mi ador mé fiy, mi ador mé fiy. Chromosome. Chromosome, chromosome. Koman i di sa, voilà ? Chromosome. Ouais, ouais, ben ça, tout ça, oui. Chromosome. Alors, oui. Alors, donc, nous, attends, nous, ça passe à table. Hein, donc, il faut que tu amènes certaines choses à table pour nous. Ah bon, c'est quoi ? Nous attendons patiemment, comme des petits élèves, hein, bien rangés et bien dociles. D'accord. Et on connaît qu'à chaque fois, il faut chercher de l'eau pour mettre la pâte, c'est moi qui attrape de l'eau. On appelle Jean-Claude Boileau. Hein ? Donc, mais n'importe quoi. Allez. C'est un puiseur, un puiseur de l'eau. Ah, il y a un robinet là ? Il y a un robinet là ? Ah non, nous veut de l'eau potable, de l'eau qui sort du puits, de la source, vréman, de lo potab. Ayo, maman, lo potab. Voilà. Ayo, maman. Dépêchons. En tout cas, bon appétit tout le monde. Ben, merci, hein. Merci, hein. Après, ben, Julie, écoute, mais on se retrouve tout à l'heure pour se dire un petit bisou et un petit au revoir, voyons. On ne finit pas comme ça. On dirait Coco, là, quand on mange un affaire. Coco, là, pour prendre la morue, la tombe de... Coco, comment elle est, la morue, là ? Eh, bon appétit à tous, hein. Il va goûter parce qu'il est avec papaye, première fois. Bon appétit à tous. Première fois. Oui. La morue, papaye. Au papaye, la morue qui a été déglacée. Ah, déglacée. N'est-ce pas ? Pas dégoûtée. Pas dégoûtée. D'accord, alors, ok, mais bon appétit tout le monde, alors, hein ? Merci. On nous retrouve dans un instant, hein ? Dir pou moin an se moman, na tro lontan moin lé san travay. Moin té oblizé mèt mon bann marmay dan la min lasistans sosial, kan moin lavé pi lo moiyin. C'est quoi ça ? Oui, à part. Fouyapin, parske nou lavé fouyapin osi se soir. Ah, c'est excellent, hein. Ben, la fé fouyapin, épi la mèt in morso fouyapin konmsa. Oui, regarde là. Ah, mi voi, mi voi, la anbalé, néna son plastik tout otour konmsa. Tout à fait, donc là, on peut manger. C'est un fouyapin, quoi, de sel ? In pé sikré, in pé salé. Mi té pansé ke té salé, poivré, mé lé in pé sikré. Un petit peu sucré aussi ? Ah non, mais... Ben, gou konm patat dous, quoi. Ouais, ouais, donc c'était plus pour quoi ? Pour un dessert. Pour un dessert. Mais écoute, il accompagne bien quand même le petit riz, hein. Oui. Bon, ben, alon manzé, alor, parske nou, on va atann manzé. Mé la, j'ai un petit peu l'autre côté, laba, la, kan mèm. Merci. Hein, sa chiète, in bon militèr, sa ? Ben, alors. Hein ? À quoi demander plus que ça au bon Dieu ? Voilà. Merci à tous, Seigneur, je bénis ce repas, mais donne à celui qui n'ont pas. Voilà, exactement. Voilà. Amen. Amen. Voilà. Ou la di amen ? Ben, amen, ben, bien sûr. Namasté. Koman i di, om ? Non, mi rapèl pi. Koman nou di, nou ? Ah, mi koné pa, moin. Ah, atann, voilà. Daniel, sa va redir ousa ? Ah, un respect quand même. Ah, nou osi, alor ? Bah, la pa fé bokou, moin, mé... Militèr, sa, oui. Mé moin, pou lé solda la, pou lé solda la. Non, je sais pas. On va faire la poussière. La poussière, c'est une cérémonie qui veille, militaire, qui veille, eh bien, à rendre hommage... On n'a pas du tout. Alé, lèv la min. Atansion, pou la pousièr. Allez. Envoyez. D'accord. Je précise que l'abus d'alcool est dangereux pour la santé. Tiens. Voilà. Voilà du boudin. Voilà du boudin. Pour les Alsaciens, les Suisses et les Lorrains. Pour les Belges, y en a plus. Pour les Belges, y en a plus. Ce sont des tireurs au cul. Pour les Belges, y en a plus. Pour les Belges, y en a plus. Ce sont des tireurs au cul. Tireurs au cul. Allons. J'ai pas encore fini. Oh, ma fille, perce-moi un tonneau, c'est à boire, à boire. J'ai pas encore fini, moi. Hey, j'ai pas encore fini, moi. Oh, ma fille, perce-moi un tonneau, j'ai soif. Après. Alors, c'est l'armée. Par ici passe un lapin, sous son bras tenant du pain. Mais du pain, on en a trop, c'est la viande qu'il nous faut. Ah, tableau. Bravo. Et c'est Melon, ça. Oui, pas moi, Melon. Allez, à bientôt tout le monde. Nous retrouvons la prochaine fois. Et comment on dit ? Garde à vous. Garde à vous. Oui, chef. Absolument, oui. En pleine surprise dans la cuillère. Regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.